ले ली झाड़ू। हाँ, लाग रही सूं। गया नहीं रोहतक तू? कित रोहतक है? मैं तो प्रकाश धोरै गया था। पीसे ले आया हूँ। फेर लिया जबी। के ले आऊँ? सामान। सामान मैं इतना ले आऊँगा, तू ना ले आवैगी? मैं ना जाऊँ। क्या इतना जा तो? मन्ने कह दी जबी, ये खर्चे मेरे बस के कोन्या। म्हारा घणा लेना अंडा है। लेना हो तो लिया। हैं? देखिए ना, बड़ बड़ करण लाग री। अच्छा, मेरे खून मत खावे। मन्ने कह दिया, जो कुछ ल्याणा सै ना, अपने आप लिया। तू घणी बड़ बड़ मना करे, तेरा खूँटे पाड़ण वाला हूँ मैं। हाँ, न्यू के हाँ। पाड़ देगा खूँटे। दिखा वो करा। मन्ने ना बेरा, आग ला ले। अर मैं घर तै कुछ डिगा दूं मन्ने, जब ये मान जाएगी, मैं तो सामान ल्याऊंगा बेटी का। मेरे लेखे कुछ डिगा, क्यों मैं लिया मत, तेरा अगल पाछे। यो, यो चल जा, मैं कह दे, तन्ने मुंह बणा के चला जा सै। माँ। घर तो दिखता ही ना। क्या हो रहा सै भाई रोई? तन्ने भी खून खा लिया कती। तेरे ऊपर तो साका माच रहा सै। यो ईबी के जी कलेश कर रही, यो सांझ पी कै आगा जबर। हैं? पिए जागा। डटती ना रही कती है। क्या डटा ना, घर दिखा सै मना? किसे की भी ना मानै। छोरी तो न्यू कहवै थी, यही आठ दिन नला दे माड़ी सी। कती सुनाई नहीं करती क्याहें की। वो तो मेरा भी खामखा दिमाग खराब होया रह सै। एक बेटी सै, अर वा भी नहीं सुहांती। देणा लेणा तो पड़ेगा, चाहे बिरड़ा लूं अर चाहे राजी तै दे ल्यूं। करे तो बात जाएगी। खामखा दिमाग खराब राखूं सूं मैं भी। के मैं व्यवहार सर के, मैं अपना इंघा नुंघा तै कर द्यांगे। रश्मि ताई। ताई। हाँ बेटा। राम राम ताई। राम राम बेटा, राम राम। सुमित कित जा रहा है? हाँ बेटा, भीतर सो सै। है बेटा? हाँ ताई। मेरै तो पहचान में कोन्या आया तू। ताई, तेरा पहचान में ना आऊं, मैं सुमित गेल पढ़्या करूँ रोहतक, मैं नरवाना का हूँ। अच्छा रे। और फेटण आ गया, मेरा जी कर गया। है बेटा? हाँ ताई। के करया करे तू? पढ़े है, कितना पढ़ लिया? ताई, मैं पढ़ूँ हूँ, और फिर पढ़ाई भी आपणा कर ले, बाकी म्हारे किल्ले भतेरे, मैं आपणे किल्ले खेल्या का और सोल्ड कर दिया करूँ। कितने एक सै बेटा किल्ले? ताई, किल्ले तो छत्तीसगढ़ ले रहा और बामड़ोली ले रहा। अरे। हाँ ताई। तू खुद लिया दी कर सै के? ना ताई, हम चार भाई हाँ। अच्छा। एक तो ब्याह रखा है। हाँ। अर दो ब्याह नी करवांते। अर मेरा ही म्हारे घर के कहवै हैं के रिश्ता ल्यांगे। मन्ने तो पढ़ाई की जरूरत ना, नौकरी की जरूरत ना ताई। हाँ बेटा, इतनी धरती सै तो फेर पढ़ाई की भी के जरूरत सै अर के नौकरी की सै? फिर ताई, कोई ना आई, ना। पावड़ा तान दूंगा, पढ़न चल्या जाऊंगा रोहतक। छत्तीसगढ़ किल्ले, कितने किल्ले रै बेटा? 15 किल्ले हैं ताई उड़े। अर बामड़ोली? 10। और घर के 5 किल्ले। अरे। ले ताई, ठा दे उन्हें। बेटा, सुमित नै बोलूं सूं मैं। ये देख के सुथरा छोरा सै। हमने तो ऐसा चाहिए था। कितनी प्रॉपर्टी सै, कती नरम बालक लाग्या मन्ने तो। ऐसे कातला सै, तो निरा धन मांगै। मन्ने तो सूधा सा बालक लाग्या। ले बेटा। ताई, ठा दे मुझने। ले बेटा ठा रै, क्यां सरमावै सै? आवाज। हाँ। हाँ बेटा। हाँ ताई। तेरा बाबू भी साथ है? बाबू है, माँ है। बताऊं घरै अर भाई। बेटा, तू आपको ही ठा रहा सै धरती उल्टी लेण देण करन का। हाँ। प्लॉट भी लेऊं हूँ, प्लॉट बेच दूँ, प्लॉट के मैं किल्यां में तै काट दूँ, जो नजदीक लागे शहर का। हाँ। बड़ा बढ़िया काम कर रहा है। और वो दो भाई मेरे ब्याह ना करवावे। हाँ बेटा, तेरा रिश्ता मांगता जान्ता होगा, तेरा बाबू की मांग ना करता होगा? ना, कोए मांग नी, घर के 5 किल्ले हैं म्हारे, कोए मांग नी। बस मेरी माँ बूढ़ी हो रही है, उसकी सेवा पाणी कर दे, हमने कुछ नहीं चाहिए, म्हारा बड़ी प्रॉपर्टी है ताई। या बात ठीक सै बेटा। और? अरे सुमित। ए बेटा, कितनी बार कहा है तेरा जब भी? हाँ, मेरा आ रहा है। और सुणा, ठीक सै? ठीक सूं, न्यो क्यूकर दिन में सोवै था? तेरा ऊपर बैठ गया था, कदे घड़े तेरा नेड़ा मारया। रोज सोचे जाता चालूं चालूं, रोज तकता है, पर वो किल्ले इतने, करूं के? वो भी मजदूर रो, उड़ै पता करने पड़ै है भाई, न्यो करणा, न्यो करणा। अच्छा। फिर चलता नहीं तो, रोज तक चाले, होटल में पार्टी दे द्यूंगा। मन्ने टेम कोनी इब। क्यों? टेम ना क्यों रहा है? वो सारा सा पाणी पुणी के और सही कर। तेरा बाबू बालेगा। म्हारा बाबू कड़ा, तो क्यों होगा रात नै? फिर कोए टेम का ओसरा है? 10 बजे का, रात का। अच्छा। हाँ, ना तो चालू हो जरूर, फिर देख लेंगे पार्टी नै, के सारे हमें काम साथ आता है। और ना तो तू डट जा ना, दो-तीन दिन आड़ै मेरे धोरै डट जा। और आड़ै डट जा। और ईसा ए घर उड़ै, ईसा ए आड़ै। एक रात डट ज्यांगा, तो तड़कै चाल पड़ूंगा, तेरी गेल्यां ए तो पाणी बालैं रात नै। ठीक सै, देख ले, आज तो फिर डटे तो और हो रही है, तेरी जगह तो। फिर तो पाणी पहुंचा तो मैं चालूंगा, चाल। तू क्या करेगा? मैं जा सूं अर तू आड़ै डट इतणै। अर मैं धंधे धुंधे कर आऊं, पाणी पूणी मैं। हाँ भाई, मैं नहीं करूंगा फिर, तू जा तो। माँ। हाँ बेटा। इसनै, भाई नै आड़ै बैठा अर इसकी सेवा पाणी करिए आच्छी। हाँ, सेवा पाणी नै के, मेरी ताई तो मन्ने घणी कामल लागी, देखी सै बढ़िया ढाळ। ए बेटा, ईसा ए तू, मन्ने ईसा ए यो, सेवा पाणी नै मैं के इतने रियो करूंगी। माँ मेरी सुई कामल है, ठीक सेवा पाणी करेगी, तू खा पी, आच्छा, आड़ै लोट्या पाइए, इतणै मैं आऊं। ठीक सै, तड़कै, तड़कै चाल पड़ेंगे फिर, आज तो तू डटेगा। ठीक सै, तो तड़कै चल रह्या ताई। ठीक सै। माया ए। बेटा, लोट बैठ ले जबे। ठीक सै। आ जा। हाँ। बिरे, के बात है, क्यों फफांदी आवै सै? हे बेटी, न्यू कहूँ थी, सुमित का डब्बी आ रह्या सै, अर चा पाणी बणा दे। अर बेबे, इतनी प्रॉपर्टी आला, अर इसा सुथरा बालक, अर घणा ज्ञानी लाग्या मन्ने तो। घणा सुथरा के? घणा सुथरा, अर जंगा जंगा किल्ले ले रहे हैं। अर जीजी, एक भाई तै ब्याह राख्या सै, अर यो ब्याह जोगा हो रह्या सै। मन्ने तो लाग्या इनका घणा बढ़िया काम, अर क्यांए की मांग नहीं के बाबू की। अरे माँ, किधर हो? ए बेटी, कमरे में बैठा सै। देख आऊं मैं एक बार। सुमित गया पाणी पे। देख आऊं। देखै के बेटी, चा पाणी ले जा ताई। रोटी खा ली उसने? ना, रोटी ना खाई सै, चा रोटी पाणी। ले जाऊँ तो। ए तू चा पाणी दे दे पहले। रोटी तो खा के आया होगा। हैं बेटी? हाँ। कितना सुथरा छोरा, हमें तो ऐसा चाहिए था। अरे माँ, मैं क्या बताऊं, मन्ने तो ही बताया था। हे बेटी, तेरे बाप की फूट गी, क्यूकर धूं मारी सै। अर उनका तै म्हारे तै पूरा ए ना पाटै, घणी मांग सै बेटी उनकी तै। माँ, कुछ ना कह सकती, ठीक सै, देखूं। तू है के सुमित का डब्बी? हाँ, मैं ही हूँ। ले, आधा दूध पी। दूध ले। बैठ जा। ना मतलब, बैठ बैठ, देख ली तू, पूरा कॉलेज में पढ़ने जान्दी होगी। हाँ, जाया करूँ। बताया करै सुमित, मेरी बेबे भी आया करै। फिर तेरे तो ब्याह के 15 दिन रह गए। रह गया क्या? वो घणा धन मांगै है। धन मांगै तो तेरे बाबू की फूट रही है, तेरी माँ की? क्यां ताई खंदा होवै है? इब तो ना, जब रिश्ते छोड़ दे, छोरी छोरी की जरूरत सै, आजकाल कितनी भूख मारी हो रही है। तै तेरी क्या मांग है? तू कै साल का हो गया, तू बता दे ना। मैं तो तेरे तै एक साल बड़ा हूँ बस। इतना एक साल भी ना होऊंगा रे। तेरे भाई का ए साथ का हूँ। देख ले, तू जुकर कहगा, माँ तो न्यू ए कर लेगी। न्यू ए कर लेगी? हाँ। फिर थारे घरक्यां तै नहीं पूछ सकती तू, अक मैं इसकी गेल ब्याह करवाऊंगी? ब्याह तो असल में थारा, थोड़े दिन रह रहे हैं, ना भी करै, हूँ बात सै कहे मेरी गेल्या तो। मैं तन्ने कती सुखी रखूंगा, जमा घणी सुखी रखूंगा। अर बेशक तै चाल, अर फोन भी दे द्यूंगा, यो बड्डा तन्ने, बात कर लिए, तड़कै ए आ जाइए। अर म्हारे घर के ना कहैं कुछ, म्हारे घर के तो न्यू कह राखी है, अक बेटा जो कामल सी छोरी तेरै पसंद हो, बेशक तै ब्याहिए। म्हारे घर के कुछ ना कहैं, प्रॉपर्टी का म्हारै घाटा सै ए नहीं। देश के किल्ले हैं, नौकर चाकर काम करैं म्हारा। न्यू कर, फोन तै लेती कोन्या, फोन तै मैं ले रही हूँ। अब मैं रोज ए कॉलेज में जाऊँ, नंबर दे दिए आपणा। ठीक। अरे, ठीक सै। उड़ै तो करके बात। हाँ। अर फिर मैं मिल ल्यूंगी तन्ने। ठीक सै, तो ले, तू आपणे नंबर पै घंटी मार दे। मन्ने ना चहिए कुछ, अर चुप चाप ले आइए तू, अर कुछ मैंने कहा, कहिए उड़ै के पाऊंगा मैं। ठीक सै। हाँ, ठीक सै, ले। गई? हाँ। फिर तो न्यू कर तो, मैं ना देखता तेरे भाई भूई की बाट, मैं जाऊं हूँ। ओके, बराबर बराबर, फिर तड़कै मेरी गेल चालैगा तो, अर न्यू कह राख्या के होटल में खाणा खुवाऊंगा, तो मैं आज टल ज्यांगा। तेरी माँ नै कह दिए अक, मैं कह दूंगा, ताई मैं जाऊं, सुमित बिना मेरा जी ना लगता। ठीक है? ठीक सै। पर पक्की बात सै या? हाँ, पक्की है। हाँ, आजा। ठीक सै, चल। जा तू चली जा पहले, फिर मैं आऊंगा। सुथरी है, मन्नै तो बस याए चाहिए। म्हारा ब्याह ए नहीं होता, कित म्हारै प्रॉपर्टी है रे। म्हारै तो वाए बात सै, कोई छतड़ा सै, घर भी ढंग का कोन्या। अर कोई म्हारा भाई दारू पीवै है, कोई ट्रकां पर सुल्फा पीवै है। ठीक सै। अर पड़े म्हारै पाँच किल्ले हैं, पाँचां म्ह तै भी ढाई बेच राखे, ढाई ए पड़े हैं। मैं आप कह दूंगा, ताई मैं जाऊं, यो प्रोग्राम सही फिट बैठ गया। आए छोरी, तो क्यों कई बार लागी सै। मन्नै तो लागै सै, बढ़िया ही बताओ ना। ये भी सुण तो के आज। ताई। हाँ बेटा। मैं जाऊँ, कोन्या मेरा टाइम पास कोन्या होता। क्यां तै डरदा था रे बेटा? ना ताई, बस जी हाँ उतर ज्या, एकला का जी कोन्या लागता। ए बावले बेटा, बेटा दस है। ना तड़का उड़ै फेट लेंगे, पढ़ण तो आवैगा वो। अरे कदे सुमित सो माना मन्नै। ना कोन्या, ना कह दिए, मैं आप फोन पर बात कर लूंगा। ठीक सै तो बेटा जा। ठीक है ताई। अरे, भाई सूधा बात सै देख। कई तो भी नहीं बेटा। अरे माँ। हाँ बेटी। ना सनंद रा सुथरा। ए बेटी, मैं तो आप कहूँ थी। कई छोरा लाग ग्या मन्नै तो। सूधा भी, अर प्रॉपर्टी भी। अर बतलाण में देख कितना ज्ञान है। सही बतलावै वो, ठीक सै। हमनै तो इसा ए चाहिए था बेटी। तेरे बाप नै बेरा ना, कर दूँ मारी। कर ले तो बेटी काम। अरे, मेरै तै ईं छोरे गेल्यां बतला कै न अर बेचैनी लाग्यी गात में। अर उस रिश्ते बाबत म्हारै तो 24 घंटे रोला रहवै। अर देखी जाएगी, मैं तै जांदी छोरे गेल्यां। करेंगे ज्यूकर कर लेंगे, इनका तो 24 घंटे का कलेश होग्या। तड़का कॉलेज में जाऊंगी, तड़का कॉलेज में तै कुछ छोरे गेल्यां बतला कै न रोटी आऊँ ना। चल। पहली बात सुथरा घणा, बोल कितना सुथरा। अर के घणा बड्डा है, 1 साल बड्डा है, सही जोड़ी बण ज्यागी। अर या मेरी माँ है ना, सारे धन नै कट्ठा करकै नै अर घर भर लेगी ना मेरी तरियां। अर फोन करूँ सूं, कितसी पहुँच लिया, देखूँ हूँ। हेलो। हाँ, कितसी जा लिया? अच्छा, ठीक सै, न्यू करिए, मेरा है ना यो फोन, 3 महीने का रिचार्ज करवा दे। हाँ, रहिए पक्का रे, कदे बदल ज्या। हाँ, ठीक सै। अब मैं तो आप आ जाऊंगी, मेरी चिंता ना करै। हाँ, ठीक सै, तू चार्ज करवा दे। हाँ, अच्छी बात, ठीक सै, तो सही होगी। ये भी सगे ले जाऊंगी, कती ना होई। मेरा तो जेल जुल्म हो रह्या सै। वो सुमित का ढब्बी इसा सूधा बालक था, अर देख कितना धन बतावै था। आए सीत दे सै। हाँ जीजी। आए थोड़ा सीत दे री, तो दे देना है। आए म्हारै तो बांटण जोगा हो सै। आए, बांटण जोगा, बैरण दो गिलास तो घाले ना, जन तीसा काम करी, के तू म्हैस नै ना प्यावै है। ए, कितना म्हैस नै प्यांदी, तन्नै कोण देख ली म्हैस नै प्यांदी। ए, तै कह दे आले, तन्नै ना, कह दे नहीं देणा, कदे भी एक गिलास, आज उसका ए, ना मैं तो म्हैस कै टोक लागै सै। फेर न्यू कह दे बैरण तू। ए, चल परे नै। यो को था? हाँ। चल ना, सामान लेण चालेंगे। ये बेगा। मैं कोन्या जाऊँ। 2 लाख रुपए ले रह्या सूं मैं। अर सब कम देंगे। ला दे आग। बेचा का ढूंढ नै भी। बेचण की बात है। एक छोरी सै म्हारै दूर है। फेर एक छोरी सै। काट दे आऊंगा। इसे घराने पावैं हैं, कुछ नहीं मांगते। देख सुमित का ढब्बी के सुथरा था अर कती उनके घरके कुछ भी ना मांगते। पर इसी जगह दूँ मारी सिर जा कै नै। तेरा अपनी सास ये से डरो मत रे। ये क्या मग रहा है ये? देखे, बता दी हाँ? सै। अरे तू मार नहीं देगा। छोरी नै कह दिया कि तू जब उसका काकी के खाटी लास्सी भी ना कर सकती तू, हैं? तेरे पास में ना लागा है। अरे खबर भरनी। मैं जा सूं। चली जा तू। करवाई कलेश घर में। तेरी शकल देखणा भी नहीं चाहन्ती। या कहती, वो सुमित का ढब्बी। बताऊं? हाँ। इतने किल्ले, इतना सूधा बालक। के सुमित का ढब्बी? तेरा इसे तो रहूंगा तेरा। हैं? 15 दिन ब्याह के रह रहे सैं। तू ना जान्ती नै, तो मैं जाऊं। मैं लाऊंगा सामान। लिया, मेरा खून मत खावै। अरे खून ना खा लिए। मेरा तो रपिया पढ़ाई में ला दिया। ये एक्स्ट्रा धरो दाम है। माँ, क्या तू बरड़ बरड़ कर रही है? आए कॉलेज ना जान्ती आज? कॉलेज में तो चली जाऊंगी, तू क्यूकर डैरी सै? न्यू मेरे डैडी सूं, तेरा बाप बेमतलब ना रपिये ठा ठा, ब्याह का सामान लाऊंगा, फलाण करूंगा, ढिकड़ करूंगा। तन्नै समझा नहीं सकती तेरे बाप नै? दीखता नहीं घर का के बेच सै, अर तू समझा तो खूब मान ले वो। इतना तो क्यों तो सही है, या कती अटक रहे हैं, इसे तो गरीब तन्नै ना दीखते। म्हारे अगले झुमके बणवा कै बेच हैं। अरे एक बतला सै, कर ले काम। इन्है भी खून पी लिया, ना तो घर के धंधे कै हाथ लान्ती। अर चाहिए इन्है के बेरा के के हो रह्या, अगले कै भी। के भाई इतनी औकात थी जितनी हमनै पढ़ा दी। मन्नै के बेरा था, इतनी पढ़ाई पाछै भी इतना रपिया लाणा पड़ेगा। ये लत्ते तो बदल लिए। अर सबका छोरी सब बता, मन्नै के शान कर दिया, मेरी माँ नै मेरे बाबू नै पढ़ा दी तो। बता, मेरा भाई भी पढ़ा दिया। अर मेरा तो बस क्या इंजन करता है, तो न्यू सोचूं सब क्यांए नै छोड़, अर दो सूट घाल ल्यो अर बैग ले ल्यो अर चली जा। सही है, भतेरा सुथरा रहा, धन रहा आदमी कै, पाउडर पर आ देगा मन्नै तै। मन्नै यार, या मेरी माँ ना धन जोड़ कै छिक लेगी। अबे मैं चालूं, मेरा आड़ै कती दिमाग खराब हो रह्या, ना जाड़ां में और कुछ कर लूंगी, मैं तो जांऊ, मैं ना रहन्दी आड़ै कती।